Ah, monsieur Macron, on vous a vu à la télévision. Monsieur Macron, on vous a entendu. Il faut arrêter, il faut arrêter de dire des gros mots. Ch'est pas poli. Ah non, ch'est pas poli. Et puis surtout, cha donne un mauvais exemple à chés gins qui ont voté pour vous. Même à cheux qui ont pas voté pour vous, d'ailleurs. Ouais, même à cheux-là. Non, mais il faut arrêter, monsieur Macron, il faut pas dire que chés gins, ch'est des fainéants. Des fainéants qui foutaient le bordel. Oui, en plus, qui foutaient le bordel. Non, il faut pas dire cha, monsieur Macron. Vous vous imaginez, vous, un président de la République qui dit des gros mots ? Non, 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 je sais pas. Mais je m'imagine pas du tout. Ah bah non, bah non. Pas du tout. Bah, après... Tiens, vous imaginez De Gaulle ? Ah, De Gaulle qui aurait dit : La chienlit. Oui, mais ouais, bah, là, c'est pas pareil aussi. Non, mais ah, Chirac. Alors, Chirac, vous imaginez Chirac qui aurait dit : Ça m'en touche une sans faire bouger l'autre. Oui, non, mais arrête, là, c'est pas pareil. Non, ou bien Sarkozy, tiens. Alors, vous imaginez Sarkozy qui aurait dit : Casse-toi, pauvre con. Oui, non, mais là, c'est pas pareil. Non, mais monsieur Macron, il faut arrêter de dire des gros mots. Voilà. Dis, Léon, poute de perlimpinpin, cha, ch'est pas un gros mot. Ah non, non, cha, ch'est pas un gros mot. Cha, poute de perlimpinpin, vous pouvez le dire. Cha, vous pouvez le dire, cha. Par contre, fainéant qui fout le bordel, cha, non, cha, non, il faut pas le dire, cha, monsieur Macron, faut pas le dire. Surtout que ch'est même pas vrai. Hein, Léon ? Non, ch'est pas vrai, non. Parce que, ravisez aujourd'hui, hein, chés gins qui sont allés défiler tout cha dins chés rues pour protester, eh ben, ch'est pas des fainéants, parce qu'ils se sont levés de bonne heure pour faire cha. Et puis, ils ont usé leurs bottes d' in marcher dins chés rues. Oui. Alors, ch'est pas vrai, ch'est pas des fainéants. Non, ch'est pas des fainéants. Il faut pas le dire, cha. Ch'est pas des fainéants. Pas des fainéants. Vous voyez, hein. Par contre, hein, Léon, un qui prindrot s'n auto pour aller à la poste, qu'alle est à 200 mètres, cha, cha, ch'est un fainéant, cha. Hein ? Hein, Léon ? Ouais, ouais, enfin, il y a des coups, des gins, ils ont du mal à marcher aussi, alors faut les comprendre, hein. Un qui prindrot s'n auto pour aller au bureau de vote le diminche, qui est juste in face del poste, cha, cha, ch'est un fainéant, cha. Ouais. Ouais, mais enfin, là, il pleuvot, parce qu'il pleuvot, alors on peut pas dire, il pleuvot. Et alors, in plus, i n'a des coups, i prennent leur auto pour aller à ch' bureau de vote et i s' garent juste in face de ch' bureau de vote. Alors là, in peut dire que ch'est un fainéant qui fout le bordel. Oui, bon, enfin, bref, monsieur Macron, ouais, il faut arrêter de dire des gros mots. Voilà. Par contre, vous pouvez continuer à jeter del poute de perlimpinpin tant que vous voulez. Cha, cha vous va bien, del poute de perlimpinpin. Hein, Léon ?